Khamri mo, khamri günlarem, aryum sünap ni mo. Ün gore along cha dang kanong nare along thal sungu ka lanon detbu mo. Ün along tüchet li mi gong re sünap sa baja 10 sa aphet genon lyo, along baja 11 chibük chibük ning lyo. Along go thaba, are jang la hunbam tho mi chika, kadosa sümrüm lungtiol sisa tün kare, sünap ka lom la lom gatbu ma, ün süknyim ka linong gong na, so yang gurung la, sering ring ani do gurung la yuk suri mat na, tadosa sümrüm re lungtiol gatbu ma, ün amat bare gore along sünap ka thal sungu ka lanon detbu mo. Long re are jang ni, punjok beka lanon detbu mo. Ün long pe wa kam siyambu, light kam kam siyambu re, hure re mangan liang sibambu mo. Long ubin na phel chol non bu re, sula munyin mo, are jang, me, are jang, su phili ka da long, wong are jang ni, wong ure jang sa beka re lom ni mo. Along dang lom sungu ka la rong bare lom kare are jang. Me, wat bu re. Ün along gola li ka la thinon mo, ün günlarem, aryum sünap, achong mongmer ni mo.